Saluton, kaj bonvenon al nova elsendo de mia Libroangulo. Mi estas Jochen, kaj en ĉi tiu kanalo mi parolas Esperanton, la internacian pontlingvon. Mi ĵus finlegis la libron Amo, tuso kaj forpaso, la unuan fojon kaj certe ne la lastan fojon. Antaŭ ĉio mi ŝatus diri, ke mia timo, ke la noveloj estas tute deprimaj, estis senbaza. Fakte, la plej multajn el ili mi ĝuas kiel bonan vesperan legadon. Kelkajn el la noveloj en la kolekto mi tuj komprenis, alian mi tuj legis denove por kompreni almenaŭ la bazan ideon, la komunan fadenon. Mi esperas, ke mi sukcesos fari tion. Kelkaj noveloj okazas en socia medio, kiu estas tute fremda al mi, aliaj povos esti verkitaj en mia kvartalo. Kaj mi feliĉe denove renkontiĝis vorton, kies signifon mi neniam povos dedukti sen kono de la objekto, kvankam la vorto konsistas el kvar partoj, radiko kaj tri afiksoj, nome enkursigilo. Tio estas precipe vera, kiam la objekto estas priskribita kiel havanta du kornetojn, same kiel la skota pluŝbovido, kiu sidas sur la tria brakseĝo en nia salono, ekde mia bopatro donacis ĝin al mia edzino. Tamen la angla vorto ankaŭ ne vere priskribas la ilo, sed tio pravas por multaj objektoj en la angla. Ekzemple, kaŭĉuka botoj estas nomita de homo, en tiu kazo Wellington, kaj la mantelo, kiu same estas surhavanta dum pluvo, estas nomita de alia homo, Mackintosh. Fraŭlino, kiu promenas en pluvo, do ĉiam estas akompanita de du maljunaj viroj, almenaŭ en la angla. Fakte tri, ĉar la fratoj Wellington preskaŭ ĉiam aperas kiel paro. Same kiel ĝirafo en Esperantujo neniam estas sola, ĉar ĉiam estas kolego kun ĝi. Do mi digresis. Mi ne volas fini ĉi tiun filmeton sen mencii alian renkontiĝon. Ne vera renkontiĝo, ĉar mi ne konas la homojn, nur ilian nomojn. La uloj malantaŭ Usone Persone, krom unu, partoprenis en la konkurso, kaj iliaj noveloj estas elektitaj por ĉi tiu libro, same kiel ilia ina gasto en la podkasto, kiu raportas pri la verkkonkurso. Sed antaŭ ol mi denove legos ĉi tiun libron, mi komencos legi la sekvan libron el la sama fonto. Bone, jen ĉio por hodiaŭ. Dankon por via pacienco kaj ĝis la revido. Kaj ne forgesu, abonu mian kanalon, por ke vi ne maltrafu mian sekvan filmeton. Ĝis!